Salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro', ma'dinki sitammu lan te pa'nannungan allo melambi', lan te allo Senin, tanggala' 5 bulan na'pa' taun 2021. Kadanna Puang la tapasakka' lan mai bunga'na Korintus pasala' 15, aya' 1 sae lako 11. Uluanna pa'nannungan, manappa'ko. Maikomi tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kipudi sia kipakala'bi'komi lan te attu iate, tumba tu diona kamasokanan sia pa'kaboro'mi lempang tama katuoangki. Mipa'kamaseanomokan, o Puang, inde allo ba'ru la kinii patarru' katuoan. Dolo dio mai mintu'na to, la kiparandanganni ullendu'i sukaran alukmi kada kaboro'mi. Pamatoto'kan, o Penaa Masallo', umbasai sia unnannungi, angki ma'din untandai meloi patu borongna iate diona kadammi, anna mendadi kamatotoran lako kaleki kipogau'i lan katuoan iate. Ma'kada-kadamokopimi, o Puang, sakka' sadiakan la umperangii sia unnannung kadammi, lan Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Bunga'na Korintus pasala' 15 aya' 1 sae lako 11. Kamanassanna tongan diona kamalimbangunanna to mate. E kamu siulu'ku, kupakaleso lako kalemi tu kareba kaparannuan, kupa'peissanan lako kalemi, tu mangka mitarima sia manda' minii bendan. Ia dukamo mipomakarimman podo ammi toe manda'i. Susitu kupa'peissanan lako kalemi, boko ke unnola salai tu kauntarimaammi kapatonganan. Belanna bunga'-bunga'na kusorong lako kalemi tu apa mangka duka kutarima. Tu kumua iatu Kristus mangka mate belanna kasalanta, susitu dipokadanna lan Sura' Madatu. Sia mangkamo dipeliang, nallo ma'pentallun napamalimbangun sule, susitu dipokadanna lan Sura' Madatu. Sia mangkamo umpa'pekitanan kalena lako Kefas, na undinna lako to 12. Na undinna to umpa'pekitanan pole omi kalena lako siulu' la'bi 500, napissan ri nanii untiroi. Budapi tu tau iato tuopa sae lako totemo, apa ba'tu pira-piramo tu mangka mate. Undinna napa'pekitanan kalena lako Yakobus, na undinna pole o lako mintu' rasulu'. Na ma'katampakanna umpa'pekitanan dukami kalena lako kaleku, butung lako misa' pia dadi mangura. Belanna iatu mintu'na rasulu', akumo tu madionganna, tang sipatuna' la digente' rasulu', tu belanna mangkamo umpakario-rio kombonganna Puang Matua. Apa belanna pa'kamaseanna Puang Matua angku dadi susi te totemo. Sia iatu pa'kamaseanna lako kaleku tae' anna tae' bua'na. Belanna ondongmo aku mara'takku na iatu mintu'i. Apa tangia aku, sangadinna pa'kamaseanna Puang Matua urrondongna'. Iamoto, la aku, la ia sola nasangi, susimo kipa'peissanan to, sia susi dukamo mipatongan. Amin. Manappa'ko, yakinlah, pa'nannunganta lan allo iate. Siulu' lan pa'kaboro'na Puang. Biasa den ulelean to dio mai butung petelle ke denni apa napokada tau, natangkan tama tangnga'ta, dikuami, "Mindaki' tantiroi pasa' dio Rupandang." Umbai den dukapiki' tu tangkan umpatonganni ke dikua iatu Puang Yesu manassa mate dio kayu pea'ta, sia mangkamo malimbangun sule dio mai to mate, tonna allo ma'pentallun. Kamatean sia kamalimbangunanna Kristus misa' kamanapparan lan pangadaran kasaranian, susi tu napessa'bian Sura' Madatu. Kumua inang tongan tu Puang Yesu mate, sia malimbangunmo sule dio mai to mate. Nataloimo tu kuasa dosa sia kuasa kamatean. Lan bunga'na Korintus 15 aya' 55 sae lako 57, nakatappa'i Rasulu Paulus nakua, "E kamatean, umbamira tu kapataloammu? E kamatean, umbamira tu pasui'mu? Iatu pasui'na kamatean iamotu kasalan, iatu kamatotoranna kasalan iamotu sukaran aluk. Apa kurre sumanga'na langngan Puang Matua tu umpa'kamaseanni lako kaleta tu kapataloan tete dio Puangta Yesu Kristus. Garonto'na kapatonganan kasaranian iamo tu kamalimbangunanna Kristus dio mai to' to mate. Susi napokada rasulu' Paulus kumua tae' gai'na tu kapatongananta, sia tae' gai'na tu kareba kaparannuan dipatale' ke tae' anna malimbangun tu Puang Yesu. Kamalimbangunanna iamo umpamanassangki' pentoean kumua iate katuoan lan te lino, tae' anna ma'angge kamateanta lan te lino, sangadinna la malimbangun dukaki' sule susi Puang Yesu ma'palulako katuoan sae lakona. Maleso lan bunga'na Korintus 15 ayat 21 nakua, belanna susi tu kamatean tete dio misa' tau, ten dukamo tu kamalimbangunan dio mai to' to mate tete dio misa' tau. Siulu' pa'kaboro'na Puang, kamanapparan lako kamalimbangunanna Kristus, iamo la mendadi kamatotoranta sia kamauparanta. Belanna iamo umpamanassai kumua unnampuiki' kapa'rannuanan lako attu la sae, iamo tu katuoan sae lakona. Amin. Maikomi tamassambayang. Kurre-kurre sumanga' inde kadammi pa'pangngada' rampo tama katuoangki lan allo iate. Manassa o Puang Matua kumua inang mangka dia'ta' mate apa malimbangun sule tu Puang Yesu. Iamoto la tontong kikanappa'i lan katuoangki. Angki mendadi sa'bi lan katuoan iate. Dan kamauparanki, o Puang Matua, kumua unnampuikan katuoan sae lakona. Tu kami to makaritutu umpatongan Puang Yesu. Ada'ikanni, o Puang, kimanappa' tontong lan katuoan iate. Sambayangkan lingka katuoangki, sisola mintu' rapungki sia kombongan allo iate, panundu' melokan Puang, pasitoyangkan ma'rupa-rupa sakkalangan. Kiangkaran meloi te mai sara' pengkarangan, napamala'bi' sangammi. Passakei te mai anak-anakki marassan lan lu kapassikolan, pamatoto'i sia benni kamanarangan. Kombongammi den tu lan lu kamasakian, bai den tu nakanna saki korona, siulu'ki dio lu ba'tu pira-pira inan, pamatoto'i sia pamalekei. Lan lu kamasussan pakatanai, lan lu untammui ma'rupa-rupa masa'ala sia pergumulan, pamatoto'i, o Puang. Na iatu lan lu kaparannuan belanna keranganna umuru', diona allo kadadian, diona tibangunna tananan dapo'na, sia diona uluanna pa'kamasemi lan ma'rupa-rupa a'gan. Sundunni kaparannuan iato, napamala'bi' sangammi. Passakei te mai to ma'parentaki, to untoe kaparentan lan lu tondok, benni kakinaan, kamatotoran, kamanarangan sia kamalutean. Napatu'tun meloi te mai kaparentan, kipomanammanni te mintu' kami to buda. Sikambelakan dio mai ma'rupa-rupa a'gan-a'gan tu la ussakkalanganni te mai mintu' a'gan katuoan lan te tondokki, o Puang. Kipatongan kumua Kamu tontong manassa la umpanundu' melokan, angki olai te mai kasikaeloan misa' sola misa'. Panundu' te mai mintu' taummi garda terdepan, tu marassan untammui, umba nakuanna iate saki korona ma'din sumarombon lan mai katuoangki, kipatongan kumua kuasammi tu tontong dadi. Passakkemokan, o Puang, tunduikan lan allo iate, sia iamote tu diona pangandoki kurre sumanga'ki. Kisorong mati' kalemi lan Puangki Puang Yesu oto'na katuoan. Haleluya. Amin. Inde to tu diona kamenomban, salama' lako kita sola nasang, salama' tontong umpakaraya Paska, Puang umpassakkeki' sola nasang.